Jamaah sekalian, 30 tahun, pasti nakana tau teako mate. Cantik wajahmu, giginnu baji' inji ngokko' sanggara'. Iya kan? Tidak ada pi kekurangan. Kabaji-bajikanta. Pasti nakana teako ma. Tapi coba maki makammi usia 80, 90, 100 tahun. Kana maunya teakku mate. Anu nakana mau naung bajikangngi matea. Iya kan? Anu nyamang nikanre, iya ta'lecco-lecco ri bunga koko. Sessami. Accarammengi mana iya ero' ngaseng bisa nanti kita iya. Kamu na bukkulenga ngakkuru-kuru, kemana ba'ra? Nukana injo kah nia' ba'ra cantik kita meni pacu, kenapa nakana glowing? Cari ni ba'ra glowing, nampa to seberangan tau. Punna natena na bukkulenna lari nuara, glowing lari timur. Kasi salak kale-kale. Kandak tuh. Jari punna sibilangngang taung ngapa na tena na nakana teako mate, nakana bajikangang buang matea. Ini jamaah sekalian. Makanya, kalau berbicara usia orang, tidak usahlah berharap terlalu panjang. Cukuplah kita meminta kepada Allah, sarea' mai umuru' a'matu-matua, Karaeng. Anjo mo. Manna injo bodo, insya Allah la'matu-matu. Apatah lagi punna la'bu poi nampa matu-matunna ji tuntu tojeng anne umuru'. Iya, jari baji' intu punna tuai naung taua, natua kaluku, pila' tua pila' jaingang. Karena punna tau pallu jangang, nampa nampa napallu santan, sanging kaluku tua tu nabbu. Kamu mentang, iyamintu kaluku lolo baji' inji tua la'bi pa. Ka punna sarring bambanga, na je'ne' kaluku lolo. Gollai jamami ni boya. Betul tidak? Innami punna kaluku, tena callang. Kaluku. Jai matu-matunna. Jai, mulai cappa' rate bombonna, oh, nalampaki ngerang bunting, oh, bombong kaluku ni, bo. Tiai bombong cula. Iya kan? Bombong kaluku. Erokki angnganre coto, ka katupa' pasangan. Oh, leko' kaluku. Betul tidak? Betul. Apalagi punna rapponna. Jadi punna kaluku tena dara. Pokokna, oh, riolo nipari pallangga kaluru'. Apa namanya dara kaluku stas pasinsonganna, ikau tiang pake. Jadi apa matu-matunna pasinsonganna, ipangondallahu. Punna balla rata na panutuni pasinsongan kaluku runganna. Na umbu nai', katea bawang labu malari, kamana patanna bapa lari? Jo, jari tena sikali dara. Punna kaluku, apalagi aka'na dampuluna, marana nipake tunu juku' punna gong papakulu iya. Salah makanya tua-tua kaluku tawwa, masya Allah, luar biasa. Iya, manna tu bodo umur waponna kayu puli. Kayu puli itu tena nyala umur. Bodo ji, kamana tu poko'na talompo-lompo kayu puli. Kalau kayu puli cara tetto na pura lompoi pokok putena pokok-pokok antarima. Kan itu cuma daki-daki. Jari kayu pulian tu dattulu jingka deden rema dattulu, dattulu jingka teo pacapa. Punna kayu puli nongko kita panu mari kalau balu taipa. Kawan teh kayu pulian. Iya, jari punna nia' sipa'na kayu puli, bahaya. Iya, ana'-ana' injo na kayu puli, oh, bahaya. Iya, na lumara' jangang, bahaya. Kayu puli. Sipa'na kayu puli, iya, kunjo. Jari tena nyo na lompo ka mallas. Dattu ni cini-cini, kayak iya punna lumara' mana cara-cara tappain rappung lima. Kayu puli tuh. Jadi, punna tua natua kaluku dia tahu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya usia ini bukanlah panjangnya sebenarnya yang akan kita banggakan dari kemudian, tapi yang akan kita banggakan di hadapan Allah manfaat dari usia kita. Apa matu-matunna selamat Allah. Olehnya itu, oh iya, siratang ngasengki dipainga' angkana lamatei taua. Taua. Iya, toh? Ammatei taua, satti pui. Iya toh, karena sanging taua ji. Lammate ngasengi tau. Inatti pui. Sing sanging taua ji. Ya, memang harus begitu. Ini patanya kali. Allah Ta'ala angkana, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kabus mattallaska, lamate ngasengji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus. Semua tuh. Ya, assalang semua pasti ka. Assalang kabus pasti. Ya, ngaseng. Jadi tena mo nanikana anu, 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 itu poeng. Namanya kabus. Ri bangngi lalang nijo'jo. Nijo'joki tau protokolka. Najo'jo tau ngajia. Nijo'joki tau ngajia. Najo'jo tau ceramaya. Nijo'jo, aku jo'jo ngaseng tau. Nampa lagi kabus to. Makanya protokol mate tau. Tau ngaji mate tau. Tau ceramah mate tu. Tau pilangngeri mate tu. Lau. Tinggal itu, tinggal menti. Pokoknya salah tallas. Ini Allah sampaikan loh. Bukan UAS Lawang yang bikin-bikin. Allah yang katakan dalam Al-Quran, "Kabus mattallaska, lamate ngaseng." Mulai paling co'moka, anggenna rosoka, apalagi reke-rekea. Sadiako. Ya, coba tahan ikat kalak, mah. Punna rate disuruh pauji. Angka punna rawa suruh, lompang nganjur sampai pukne kan. Bener, makkala, makkala itu. Baik, kalau mana? Bahaya itu bahaya. Nah, ketela jadi. Ada damping racun. Iya, lepaskanlah senyummu, ketawa, supaya lega. Ini jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna bicara mate injo paeng tau, Pak Ustaz, tenaki nalili eleji, tidak. Siapapun kita, mana paeng inai? Paralluki sadia. Kade sibija jadi malakul maut. Kulle jadi kana pindu. Kapindu jadi. Kada pindu juga malakul maut apa pindu. Kulo lama kali pondok. Korena kau kapindu kok. Kalau dikit tamat ya kok kau masa pindu nanalle. Jari tena, pokoknya intu malakul maut tena bijanna. Malakul maut tenanya kata melakka. Pokokna tau lompo kalenna, tau caddi-caddi, dattulu naremo ngaseng. Itulah malakul maut, karena memang jamang-jamanna mantu. Ya kan? Mate kita Maria ngaseng salahku ini malakul maut. Ya kan? Ini malakul maut. Sekarang tuh mana lu? Nenek atuh. Nampa cucunna ana' koro. Nagarana nipuntu malaikat tolo, ikawi, nampai mate tolo-tolo. Kateangkana malaikat pa'ballisanna, nalento memang. Toji ka baji'na anjo malaeka kana tena anjo iya nammake emosi. Pokokna malaeka itu nisuruang iya. Mana anak lolo kana-kana karaeng parentana anjo Allah, anjo Allah. Kadang-kadang sambarang kita piti gara-gara yang lain, wala aku suka kita. Kasih tona aja piti gara-gara. Iya tuh dia. Nah, aku suka. Tapi nanya malaikat kayak gini tuh gini narapi dengan. Ya kan? Makanya Allah katakan, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Punna narapi'mo rapi'na ajala' kamateanga, takkullemi nipamaju, takkulle nipamundur. Harga pas, rem mate. Miripna matina. Itulah mate. Tena kulle nitawar-tawar.